যে কাছে আসে না, যে কাছে বসে না, ভালোবাসা আছে বলে সে কথা মানায় না। ও আপনারা শূন্যস্থান পূর্ণ করো। হয় ভাই, তোমরা শূন্যস্থান পূর্ণ আগুয়াও, সামনে আগাইয়া আসো। তোমরা আগুইও না, করেই থাকো। হয়, যারে আল্লায় পছন্দ করবা, কবুল করবা, হে ওয়াজো আইবো। আর যারে আল্লায় কবুল করতা নায়, আইতো নায়। ও মুরব্বি কওজন, আপনারা ইনো বওয়াত কেনে, আও না উঠিয়া। খালি হবায় চাও, হবায় চাও, ইটা কিতা বা। উঠিয়া আও সব। হউ এক ফুয়া ফুবেদি বইছে, ওগুরে থাবা দেও দুইটা। ওয়াজো আইলে কিছু ফিটাফিটি না অইলে কামায় না। হবা উঠিয়া আও না। ই আরও মুসিবত। খালি আ করি চায়, তকিও মাথাত নাই। তকি মাথাত দিতে মুসলমানের ফুয়াইনতে শরম করে। ঠিক না, ঠিক না? হিন্দুর ফুয়াইনতে মালা গলাত দিতে শরম নাই। আচ্ছা, আপনারা আমার বায় চাইবা, আমি চাইমু না আপনারার বায়। চাওয়াচাওয়ির মাঝে কারবার। নেগেটিভ পজিটিভ মিল থাকতে অইবো। আমরা সবে মিল্লা চাইমু আল্লার বায়দি গুনা মাফির উদ্দেশ্যে, আর আল্লায় চাইবা আমরার বায়দি রহমতর দৃষ্টিতে। ঠিক কি না? ঠিক। লক্ষ্য করো। হউ তো খালা ভাই কুত্তা একটা হনো বইছে, উঠতো চায় না। উঠতে শরম করে, ই আরও মুসিবত। যার যে সামনের জাগা, খালি জাগা পূর্ণ করো। হউ এক বেটা বইতেছে আলগোসপুর, বড়া টুকা যাই দূর, টুকের বাজার আলগোসপুর। হেই ফুয়াইন, তোমরাই না মানে? ও ভাই, যাও, ভিতরে যাও। আচ্ছা, আমার আলোচ্য বিষয়, সূরা আলে ইমরান থাকি কয়েক আয়াত আমি পড়ছি। কুরআন শরীফের প্রত্যেক সূরার সেপারেট সেপারেট নাম আছে। দুই সূরার নাম একজাত নায়। কুরআন শরীফের প্রথম সূরার নাম সূরাতুল ফাতিহা। ফাতিহা কইলে কেউ চিনে না, যদি কও আলহামদু সূরা, তে হকলে চিনে, বেটিন্তেও চিনইন। ঠিক না, ঠিক না? আর 2 নম্বর সূরার নাম সূরাতুল বাকারা। আর আমি যে সূরা থাকি পড়ছি, সূরার নাম সূরা আলে ইমরান। আল ইমরান, আল অর্থ বংশ। ইমরান হযরত মুসা আলাইহিস সালাম ও হারুন আলাইহিস সালাম, দুই নবীর বাপর নাম ইমরান। সম্মানী ব্যক্তি নানি? দুই নবীর বাপ, মুসা আলাইহিস সালাম ও হারুন আলাইহিস সালাম, দুই নবীর বাপ ইমরান সাব। তাই হেতু এই সূরার নাম রাখছইন সূরা আলে ইমরান। পাওয়ে লড়ে হেনে, মোটরসাইকেল দৌড়ায়, সাবধানে থাকো, লক্ষ্য করো। আর আয়াতর মাঝে যে ইমরান, ই ইমরান বাইতুল মুকাদ্দাস মসজিদের ইমাম আছলা। বাইতুল মুকাদ্দাস মসজিদ পড়ছে সিরিয়াত, এহুদির দখলে মসজিদ মুসলমানর। ঠিক কি না, ঠিক না? আচ্ছা, মেসাব মরইন না নি বা? ইমাম সাব হকলেরও মরা আইবো। মাটির বাড়ি, মাটির ঘর, মাটির হবে বিছানা। আইছি একা, যাইব একা, সঙ্গে তো কেউ যাবে না। বাবা গেছেন, দাদা গেছেন, সবাই যাচ্ছেন চলিয়া। আদরের সন্তান যাবে, আব্বা আব্বা ডাকবে না। কাফনের কাপড় পরাইবে, এ কাপড় তো থাকবে না। ধনী থাকো, গরিব থাকো, আজরাইল কাউকে ছাড়বে না। আজরাইল কেউরে ছাড়বো নি? মরতে হবে একদিন। آج بھی جانا، کل بھی جانا، جانا ایک دن ہووے گا۔ آج بھی مرنا، کل بھی مرنا، مرنا ایک دن ہووے گا۔ একদিন যাইতে অইবো কবরস্থানো, মরা লাগবো, লাশ হওয়া লাগবো। ঠিক না, ঠিক না? যাইতাম তো মাটির তলে আন্ডারগ্রাউন্ড, মাটির তলে আন্ডারগ্রাউন্ড লামাহাজি। ঠিক না, ঠিক না? মৃত্যু হবে। কইলা, নকটা লাগাইল জুতা খুয়াইলে অসুবিধা নাই ওইটা। আচ্ছা, লক্ষ্য করো, যারা ইনো দাঁড়ানো আছেন, আপনারা দাঁড়াইবেন না। যারা দাঁড়াইবেন, 100 টাকা দিবেন। Get out, no disturb here. ডিস্টার্ব করবেন না। আচ্ছা, ইমরান সাব মারা গেছইন, মসজিদর ইমাম সাব। ইমাম সাব মরছইন, জামাই মরলে বেটি কিতা অইন? বিধবা। আর আমরা গাওয়ালি ভাষায় কয় লাড়ি, আর শুদ্ধ ভাষায় কয় বিধবা। তো ইমাম সাহেব মারা গেছইন, ইমাম সাহেবের বিবি বিধবা, কিন্তু অন্তঃসত্ত্বা, প্রেগন্যান্ট, পেটো বাইচ্চা। বেটিন্দির পেটো বাইচ্চা অয়, বেটাইন্দির পেটো অয়নি? না, অয় না। আল্লাহ মহান রব্বুল আলামিন আমরারে সুন্দর করি বানাইছইন, সুন্দর নায়নি? কি সুন্দর কালার, মুখগু গুল, বেবুতা নায় তা। আচ্ছা, চউখ কটা? আচ্ছা, কও চাই, একটা চউখ দিলাইতা যদি কপালো অনো, আর একটা করেদি। তে আগেরটা অইলো নে হেডলাইট, আর করেরটা অইলো রেড লাইট, সিগনাল বাতি। দুইটা চউখ কেনে দিছইন? যার এক চউখ, তারে ডাকইন এক ব্যাটারি। ঠিক না, ঠিক না? আচ্ছা, চউখ রাইত ঘুমাইবার সময় লাগানি লাগে না আপনে আপনে লাগে? সকালবেলা ঘুম থাকি উঠিয়া চাবি দি খুলা লাগেনি? আপনে আপনে খুলে। যেটা আপনে আপনে খুলে, আপনে আপনে লাগে, ইটার নাম অটোমেটিক। ইটার নাম কিতা মেটিক? অটোমেটিক। আমরার বডির মাঝে অটোমেটিক আছেনি? শুকুর আলহামদুলিল্লাহ। ইটার মাঝে তেলও ভরা লাগে না, গ্লাসও সাফ করা লাগে না, চলছে। ঠিক না, ঠিক না? আচ্ছা, জামাইয়ে যুদি বউরে মায়া করইন, তে জামাই মরলে বউয়ে দোয়া করবা, "আল্লাহ, আমার জামাইগুরে বেহেস্তো দেও।" আর বউয়ে যুদি জামাইরে মায়া করইন, তে বউ মরলে জামাইয়ে দোয়া করবা, "আল্লাহ, আমার বউগুরে বেহেস্তো দেও।" ঠিক না, ঠিক না? স্বামী স্ত্রী বইয়া যুদি খুশি বাসি পারিবারিক গপ করইন, 70 রাকাত নফল নমাজ পড়লে যত সওয়াব, অত সওয়াব। ما من بار والد ينظر عليه نظر رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة। আল্লাহর নবী বলেন, যে যুবক আর যুবতী, ফুয়াফুড়ি মা বাপের মুখেদি খুশির নজরে একবার চাইবো, কবুল একটা হজের সওয়াব। সাহাবা অকলে কইন, "قالوا يا رسول الله، إن نظر من كل يوم 100 مرة؟ قال نعم।" আল্লাহু আকবার। ও গো দয়ার নবী, মায়ার নবী, কেউ যুদি প্রতিদিন তার মা বাপের মুখেদি 100 বার চায় গো নবীজি, 100টা হজের সওয়াব অইবো নি? আল্লাহর নবী বলেন, "قال نعم।" হ্যাঁ, আল্লাহু আকবার, আল্লাহ বড়। 100 বার চাইলে 100টা হজের সওয়াব অইবো। চাইবানি মা বাপের মুখেদি? অনে বর্তমানে উল্টা লাইন আইছে আমরার দেশো। ঠিক না, ঠিক না? বিয়া করিয়া আনলে মারে ডাকে বুড়া বেটি, বাপরে ডাকে বুড়া বেটা, আর হউরিরে ডাকে আম্মা, আর হউররে ডাকে এম্বা। মা বাপের খবর নাই। ঠিক না, ঠিক না? যে ছেলে মা বাপের কবরো দাঁড়াইয়া, পাশে দাঁড়াইয়া কানবো, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا" কইয়া যখন চউখের পানি ছাড়ি দিবো, আল্লায় কইবা, "ফিরিস্তা অকল, আমার গুলামে গুলাম থইয়া আইছে, বান্দির ঘরো বান্দির বাইচ্চায় তার মা বাপের কবরের সামনে দাঁড়াইয়া কান্দে, আমার শরম করেগি, তার মা বাপের কবরের আজাব কিয়ামত পর্যন্ত বন্ধ করি দিলাম।" লাভ অইছে তো? যাইবায়নি মা বাপের কবরো? সাবধান, কেয়ারফুল থাকো। এখন বিবি অন্তঃসত্ত্বা, প্রেগন্যান্ট, পেটো বাইচ্চা। আর আমরার দেশো উল্টা, বেটিয়ে মায়া করতো নি? রাইত বাজারতে গিয়া ডাকে কিলা রাইত বেটিরে, "এই, কই, দর গো।" তে মানুষ ডাকে না গরু ডাকে? ই বেটিয়ে মায়া করতো কিলা বা? ঠিক না, ঠিক না? আচ্ছা, এক বেটির জামাই মরি গেছইন, তো এক বেটিন আইছইন বেটির ঘরো। বেটিয়ে কইরা, "গো বইন, বইন আইন বউ, আমরা ঘরো মাইলনর গু মরি গেছে।" বুলে, "পারে না বেটি, গাইল্লাস না, দোয়া কর।" বুলে, "কিতা দোয়া করতাম গো বইন? যে সময় লাঠি লইয়া বাড়ি ফালাইতো, আব্বা ডাকলেও ছাড়তো না। এগু মরতো না তে কিতা করতো?" ঠিক না, ঠিক না? আচ্ছা, ইমাম সাহেবের বিবি চিন্তা করইন, পেটো বাচ্চা, তাইন নজর মানছইন। رب إني نذرت لك ما في بطني محررا। আল্লাহ, আমার গর্ভে যে বাচ্চা ধারণ করবে, আমি তারে আল্লাহ, আল্লাহ তুমার নামে দিলাইমু। নজর মানছইন। আর আমরার দেশো নজর কুনানো? শাহজালাল, শাহপরান, দৈয়ল শাহর মুকামো, জটা শাহ, মটা শাহ, ফান্দান শাহ, ফিদ্দান শাহ, গুঙ্গুর শাহ, বাইঙ্গর শাহ। ঠিক না, ঠিক না? কয়, পানির মাঝে বাতি দিলে বাউ বাতাস তো লাগে না, আমরার ফিরের গেছে মুরিদ অইলে অজু গোসল লাগে না। একবারে আল্লাহ, খালি গান গায়। কয়, বাবা ভান্ডারি, লাইন ছাড়া চলে না রেলগাড়ি। আগে চলে ভান্ডারি, পরে চলে গাঞ্জারি। আর তারা কয়, শুনো মমিন মুসলমানো, বেশি বেশি গাঞ্জা টানো। ইতা কয়, শুনো মমিন মুসলমানো, বেশি বেশি গাঞ্জা টানো। বেহেশতেতে সবই পাইবা, গাঞ্জা পাইতায় নায় রে। বেলকি বুঝা দায়। ইয়া যুক্তি দি কয়। আল্লাহর নাফরমানি করে, যুক্তিও দেয়। কয়, বেহেস্তো গাঞ্জা পাইতায় নায়, খেচি লাও। নজর মানছইন। কবুলের মালিক কে? কবুলের মালিক কে? আমরা নমাজ পড়তাম, কবুল করতা কে? আমরা রিজিক চাইতাম, দিতা কে? আমরা গুনা মাফ চাইতাম, মাফ করতা কে? আল্লাহ। ঠিক না, ঠিক না? এখন নজর মানছইন, কবুলের মালিক কে? আল্লাহ। আর আমরার দেশো নজর মানইন, ইতা জাইজ নি? কবরো বাত্তি দেওয়া জাইজ নি? কইতাম নি? আমার লগে যাইবায়নি, চুঙ্গার ফিটা খাইবায়নি, খাসা পাতির চা বানাইমু, মজা করি খাইবায়নি। হরিপুরে আছে রে ভাই তেলেরি ভান্ডার, জলালি কবুতর ভরা শাহজালাল মাজার। এই মাজারে বাত্তি দেওয়া, সইজদা করা চালবায়নি। আমার লগে যাইবায়নি, চুঙ্গার ফিটা খাইবায়নি, খাসা পাতির চা বানাইমু, মজা করি খাইবায়নি। মাধবকুণ্ডে যাইয়া দেখো খুদারি লীলা, পাহাড় থেকে নামে পানি গড়াইয়া গড়াইয়া। গাঁজা আফিং মদ খাওয়া বেটি নাচ, সুদ খাওয়া চালবায়নি। আমার লগে যাইবায়নি, চুঙ্গার ফিটা খাইবায়নি, খাসা পাতির চা বানাইমু, ফুর্তি করি খাইবায়নি। কথাটা অইছে নি যুক্তিসম্পন্ন? আচ্ছা, নজর মানছইন। দিন মাদান ফুরা অইছে, অইছইন মেয়ে। سميتها مريم, নাম রাখছইন মরিয়ম, সুন্দর নাম না নি? من ولد له ولد فليحسن اسمه। আল্লায় বাচ্চা কাচ্চা দিলে সুন্দর সুন্দর নাম রাখতায়। আলিম উলামার দারো আও, সুন্দর নাম রাখো। মেসাবও মানে না, মেসাবে অজু কইরা জান বাচাইতো পারে না, মসজিদো আনাও যে মাতন ধরে আইয়া। হাছা না মিছা? আর কুত্তার বাচ্চাইন্তে মুল্লা লবণ বার করছইন। কিতা লবণ? যে মাস্টর লবণ তো। তো 50-50 অইবো নি, 50-50, 100। একতরফা মুল্লা লবণ বার করছইন। অনে মুল্লাইন্তর লাভ অইছে না ক্ষতি অইছে? দোকানো গিয়া মাজনর গে, মাজন দে বা 5 কেজি চাউল, 5 কেজি কিতা, পিয়াজ, রসুন, মুল্লা লবণ দে তিনটা। তে মুল্লা মুখো উঠছে নি? করতো আছিল একশন, করছে রিএকশন। ঠিক না, ঠিক না? আমরা মুল্লাইন কম নায়। গোয়াল মাছর পেটি নরম, বালা মানষর বেটি নরম। ভাদ্রমাইয়া পেকে নরম, মুল্লা গুষ্টির পেটে গরম। কত রান আর কততা আমরা খাই। হাছা না মিছা? লক্ষ্য করো, নজর মানছইন, মেয়ে অইছে, নাম রাখছইন মরিয়ম। নাম সুন্দর না নি? কাইল হাশরের ময়দানো বিচারের শেষ পর্যায়ে আল্লায় কইবা, "ফিরিস্তা অকল, আমার ই বন্দা বান্দি যে বানছো যে জিঞ্জুর দি, তারার নাম যুদি আমার কুনু মায়ার বন্দা বান্দির নামের লগে মিল থাকে, তারারেও বেহেশতের বিল্ডিংও পৌঁছাইয়া দিলাও।" লাভ অইছে না ক্ষতি অইছে? নামে কামায় না নি? কামায়। ও বেটা, লামাত নাকি? লামাত নাকি রে? ও, ওটা লামাত নাকি? অনো নাকি রে বড় আইয়া? ওটা লামাত নাকি? লামাত নাকি? মুসিবত। মাশাআল্লাহ, আইতরা মানুষ আস্তে আস্তে। লক্ষ্য করো, এখন সুন্দর নাম। মরিয়মের মা এখন, "রব্বি ইন্নি ওয়াজাতুহা উনসা।" আল্লাহ, আমার ঘরো মেয়ে অইগেছে। মনে মনে আশা আছিল একটা ছেলে অইতো, ফলাদ দিতাম, মোল্লা বানাইতাম। আল্লায় কইন, "ওগো মরিয়মের মা, ওয়াল্লাহু আ'লামু বিমা ওয়াদাত। তুমার ঘরো ছেলে অইছে না মেয়ে অইছে, আমি আল্লায় বেশি জানি।" আল্লায় বেশি জানইন না কম জানইন? বেশি। তবে মরিয়মের মা, তুমি শুনো, "লাইসায যাকারু কাল উনসা।" মরিয়মের মতো গুণবতী অনেক পুরুষও হবে না। গুণর দাম বেশি না গুস্তর? কেউ সুদ খায় মরসাগুর, একগুর পেট 5 নম্বরি ফুটবল, সরাইয়া সরাইয়া আটে। ঠিক না, ঠিক না? গুণের দাম বেশি না গুস্তর? যার গুণ বেশি, তার দাম বেশি, তার ওজন বেশি। কলিমা পড়নেওয়ালা মুসলমান পুরুষ কিংবা নারী হোক, বেটা কিংবা বেটি হোক, পুয়া কিংবা ফুড়ি হোক, বুড়া কিংবা বুড়ি হোক, এক পাল্লাত উঠাইলে, আসমান আর জমিনের সব কিছু এক পাল্লাত উঠাইলে মুসলমানের পাল্লা ওজন হয়ে যাবে। আল্লাহ কোরআনে বলেন, "ফামান সাকুলাত মাওয়াজিনুহু ফাউলাইকা হুমুল মুফলিহুন।" যার নেকির পাল্লা ভারী হবে, সে কামিয়াব। পাস, ফার্স্ট ডিভিশনে পাস, লেটার পাইয়া পাস, স্কলারশিপ বৃত্তি পাইয়া পাস, এ প্লাসে পাস। কোন প্লাস? ডাইন আতো আমলনামা দেওয়া হবে, আর গোলামরে বান্দিরে বেহেশতের বিল্ডিংও পৌঁছানো হবে। আমরা বেহেশতো যাইতাম না দুজখো? কে কে যাইতে হাত তুলে দেখাই। নারায়ে তকবীর, দ্বীন ইসলাম, নারায়ে তকবীর। আচ্ছা, জুরে অইছে না। আমরার দেশো আল্লাহু আকবার, নারায়ে তকবীর জুরে অয় না, ইলেকশন অইলে খেচা দেয়। কয়, "জিতিল রে জিতিল, লেন্টন জিতিল, আর জুরে জিতিল, বগ্গে সবগে জিতিল।" লুঙ্গি খুইয়া যাইগি মেগুয়া, বিয়ানীবাজার গিয়া দে লুঙ্গি নাই। তে জুশে না হুশে? জুশে। ভাই বন্ধুরা আমার, লক্ষ্য করো, আমাদেরকে একদিন মরতে হবে। বর্তমান ইয়ং ফুয়াইন যত, ইয়ং জেনারেশন, তারা আইল কাইট্টা টুমার মাঝে অনো নেই গি, নিয়া অনো ড্রেইন দে পানি যাইবার। আর গর হুইয়া ধরে হংকে বাধা অনো কত গেছা, হকদিন বাদে ইবার গা শুকাই। ঠিক না, ঠিক না? নবীর সুন্নত লইয়া ক্রিটিসাইজ করে নেন, ক্রিটিসাইজ। মরলে পরে যখন ফিরিস্তা অকলে লোহার গদা দি ওবায় দিবা 100, ওবায় 100, বেটার বেটার দেখাইবা, তো তোর জোয়ান ঠিক অই যাইব, তোর বুঝা যাইব। ঠিক না, ঠিক না? উলু পুকের ফাখায় আছে উড়া দিত চায়, উলু পুকের ফাখায় আছে উড়া দিত চায়, ফেচা চাচায় লাগাল ফাইলে মুরমুরি ডাকায় রে, বাইঞ্জর সার ভেলকি বুঝা দায়। আপনারা আমার কথা বুঝইন নি? আচ্ছা, লক্ষ্য করো, মরিয়ম, আল্লায় কইছইন, "মরিয়মের মতো গুণবতী অনেক পুরুষও নাই।" ঠিক না, ঠিক না? মরিয়ম যখন সাবালক অইছইন, ভালা মন্দ জাস্টিফাই করতা পারইন, মরিয়মের মায় হযরত মরিয়মকে বাইতুল মুকাদ্দাসের মসজিদো লইয়া গেছইন, মসজিদে আকসা। মসজিদো বেটিন্তে আজান দিতা পারবানি? ইমামতি করতা পারবানি? বেটিন্তে জুরে কুরআন শরীফ পড়তা পারবানি? সৌতুন নেসায়ে আওরতুন, বেটিন্তের আওয়াজও লুকাইল থাকতো, ভিন্ন পুরুষে হুনতো না। ঠিক না, ঠিক না? ঠিক। সৌতুন নেসায়ে আওরতুন, বেটিন্তের আওয়াজও লুকাইল থাকতো। ইয়া আল্লাহ, ইনো ফানের দোকান নায়নি? আচ্ছা, লক্ষ্য করইন। মসজিদো মরিয়মে ইমামতি করতা পারবানি? আজান দিতা পারবানি? তে বেটিন্তে বিয়ার দিন গান গাইতা পারবানি? "সোনাই খাটলে ফালাইলো মুজি।" ইতা যে বেটিয়ে কইবা, ই বেটির মুখেদি দুজখের আগুনের সীসা গলাইয়া গেলেনের গেলেন আ করাইয়া মুখেদি ঢালা যাইবো। আর যে ফুয়াইন্তে ফুরিন্তের বায় গুড়গুড়াইয়া চাইবায়, ইতার চউখো দুজখের বেলেকটি মাইরা গরুর গুটর লাখান দুজখো চালান। বুলে, "ইতা কুন গাইয়া গুন্ডাইন দুজখো চালান অইতা?" বুলে, "ইতা মেউয়ার গুন্ডাইন দুজখো চালান অইতা।" ঠিক না, ঠিক না? মসজিদের এক্সেস রুম আছে আলাদা। এই রুমো মরিয়ম থাকতা। মরিয়মের ডিউটি কি? জিকির, তসবি, এবাদত, বন্দেগি। আমরারে আল্লায় কিতার লাগি পাঠাইছইন? এবাদত, বন্দেগি। ঠিক না, ঠিক না? চুপে চুপে উঠো তুমি, রাত যাচ্ছে চলিয়া, জায়নামাজে করো জিকির আল্লাহ আল্লাহ ডাকিয়া। আল্লাহ আল্লাহ জিকির যখন করিবে, কলবের তালা নিশ্চয় তোমার ধীরে ধীরে খুলিবে। কলবের তালা যখন তোমার খুলিবে, প্রেম সাগরের ঢেউ তরঙ্গের সাঁতার তুমি কাটিবে। ওইটা অইলো ফেম। আর আমরার দেশের ফেম ফুরিন তুই বাগাইয়া। তে ফেম না গুন্ডামি? মতির কদর বাদশা জানে, আরো জানে জৌহরি। ফুলের কদর ভমর জানে, আরো জানে ফুলপরি। চামড়ার কদর চামার জানে, উলস খেতার মশরি। উলস কই থাকে? খেতাত আর মশরি। চামড়ার কদর চামার জানে, উলস খেতার মশরি। গাঞ্জার কদর ভন্ডায় জানে, গুন্ডায় জানে গুন্ডামি। আমরা মুসলমান, আমরা জানি মুসলমানি। ঠিক না, ঠিক না? জুরে কইতে অইবা, আমি কইয়া হারলে। ইউনুস নবী জিকির করেন মাছের পেটে বসিয়া। ইব্রাহিম নবী জিকির করেন নমরুদের আগুনে বসিয়া। আমরা সবাই জিকির করি ওয়াজ মহফিলে বসিয়া। কও, আল্লাহু আল্লাহ। জুরে, আল্লাহু আল্লাহ, আল্লাহু আল্লাহ। ইবার মুখ কয় না, তালা মারিছে মুখ। রাইত উঠিয়া গোলাম যখন জায়নামাজো বইয়া আল্লাহ আল্লাহ জিকির করতে থাকে, তার চউখেদি পানি পড়ে টপটপাইয়া। চউখেদি যখন পানি পড়ে, আল্লায় কুদরতি হাত দি কইবা, "গোলাম, আর কান্দিস না রে, তোর জীবনের গুনাহ মাফ করিয়া দিলাইলাম।" আল্লাহ গফুরুর রহিম। ভাই, আমার মুরব্বিয়ানে কেরাম, মইরম মসজিদো থাকতা, মইরমের ডিউটি জিকির, তসবিহ, এবাদত, বন্দেগি। একজন মহিলা মসজিদর এক রুমো থইয়া গেলে অইবো নি? বেড়া লাগতো নায় নি? ফারাইত থাকে। মসজিদর মতোয়াল্লিয়ে কইন, "আমি দেখমু নে।" সেক্রেটারিয়ে কইন, "আমি দেখমু নে।" সভাপতিয়ে কইন, "আমি দেখমু নে।" আরো গেরামো লিটার আছইন না নি? গেরামর মাঝে যে বেশি বেইমানি মাততো পারে, এগু 5 লিটার। ক লিটার? হাছা না মিছা? এখন 10 জন খাড়া অইছইন মইরমরে দেখতা। একটা বিরুধ আইছে নি? ই সময় নবী জাকারিয়া আলাইহিস সালাতু সালাম। আল্লাহ এখন জাকারিয়া আলাইহিস সালাম, মইরমর ব্যাপারে একটা বিরুধ লাগছে, তারা 10 জন ক্যান্ডিডেট। আর জাকারিয়া নবী, "আমার পক্ষ থাকি আপনে ক্যান্ডিডেট।" সুবহানাল্লাহ। অনে কতজন? 11। আল্লায় নবী জাকারিয়া আলাইহিস সালামরে কইলা, "জাকারিয়া, প্রত্যেকর কলমো যার যার নাম লেখো, 11টা কলম পানিতে ছাড়ো। যার কলম ভাসবো সে মইরমকে দেখাশুনা করবায়।" তে কার ফয়সালা? আল্লাহর পক্ষে ডিসাইড, সিদ্ধান্ত। 11টা কলম পানিত ছাড়ছইন, 10টা কলম ডুবি গেছে, জাকারিয়া নবীর কলম ভাসিয়া উঠছে। নবী ইলেকশনে না সিলেকশনে? নবী ইলেক্টেড না, সিলেক্টেড, আল্লাহর পক্ষ থাকি নির্বাচিত। আর নবীও قبل النبوة بعد النبوة معصوم عن المعصية। নবী সর্বাবস্থায় গুনা থাকি নিষ্পাপ, ঠিক কি না? ঠিক না? সর্বাবস্থায় গুনা থাকি নিষ্পাপ। এখন জাকারিয়া নবী মইরমরে দেখাশুনা করইন। মইরমর কাজ অইলো জিকির, তসবিহ, ইবাদত, বন্দেগি। تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، چند روزہ زندگی ہے یاد رکھ۔ ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کرنا ہے جو کر لے آخر موت ہے۔ আমরা মুসাফির, তে মুসাফিরখানা। یہ دنیا مسافر خانہ، وہی آخر ٹھکانہ۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ۔ কেউ আগে কেউ করে। কার মউত কুন সময় অইবো আমরা কইতাম পারমু নি? আমরা মেসাব অইলে কইতা পারতাম নায়। তে মেইনলাইনতে আমরা কইতাম যুদি পারি না, তে যারা মেসাব না এরা কইতা পারবা নি? কইতা পারতা নায়। মউতর মালিক আল্লাহ, রিজিকর মালিক আল্লাহ। কার কুন সময় মউত ইটা লেখা। কুন জাগাত মউত তাও লেখা, রাইত না দিনো তাও লেখা, ই সময় বডির অবস্থা কিতা অইবো তাও লেখা। 40 দিন আগে আল্লায় আজরাইলর গেছে নোটিশ দেইন, অমুকরে অত তারিখ, 40 দিন পরে তার জান আনো। তে 40 দিন আগে মৃত্যু ঘোষণা অইযায় হনো, আর 40 দিন বাদে আমরার ইতা কান্দাকুটি। ঠিক না, ঠিক না? ইঞ্জিলটা চলিয়া গেলে হায় রে, হায় রে, হায়। ইঞ্জিল আছে না নি? ইঞ্জিলটা চলিয়া গেলে হায় রে, হায় রে, হায়। ডাব্বাটা পড়িয়া রইবো ফুল বিছানায়। ঠিক না, ঠিক না? আমরা রেডি থাকতাম, মউতর গাড়িত উঠতাম, কুন সময় মউত। নমাজও পড়ে না, মসজিদও যায় না। কয়, "নমাজ পড়ি না রে বাবা, ইমান আমার পাক্কা আছে।" বুঝা যায়, ছাতকের লাফার্জ সিমেন্ট দিয়া এমন পাক্কা করছে, ইমান আর ভাঙতো উঙতো নায়। কুন সিমেন্টর পাক্কা ইমান কইতাম নি? না, কইতাম না। ইমান পাক্কা করিলিছে। যাই হোক, 2-3 মাস অতীত অইছে, জাকারিয়া নবী দেখইন মইরমর কুঠাত কেউ ঢুকে নি। তান ডিউটি কররা নি। 2-3 মাস অতীত অইছে, জাকারিয়া নবী অখন মইরমর কুঠাটা ইন্সপেকশন করে, ইনকোয়ারি করি দেখি মইরমে কিতা করে। তাইন হজরত মইরমর রুমো ঢুকছইন। আল্লায় কুরআনো উল্লেখ করছইন, كلما دخل عليها زكريا المحراب। জাকারিয়া নবী যখন মইরমর রুমো ঢুকছইন, ঢুকিয়া দেখইন, وجد عندها رزقا। মইরমর রুমো হাই পোটেন্সি ফল ফ্রুট, যেটা মিডল ইস্টো, তাও অইন্য স্টেট থাকি যেটা ইম্পোর্ট লাইসেন্সে আনা লাগে, তাও মইরমর রুমো। খাসির গোস্ত পাকাইল, দুম্বার গোস্ত, উটের গোস্ত, গরুর গোস্ত, ভুনা, আর ভাত, রুটি। জাকারিয়া নবী দেখিয়া তো অবাক অইলা, ইতা কই থাকি আইলো? মরিয়মর মুখো তো কেউ আইতে দেখি না। তাইন প্রশ্ন করছইন, কিতা প্রশ্ন আল্লায় কুরআনো তুলিলছইন, قال يا مريم أنى لك هذا। ও মরিয়ম, ইতা কই পাইছো? তাইন উত্তর দিছইন, কিতা উত্তর আল্লায় কুরআনো উঠাইছইন, قالت هو من عند الله। ও জাকারিয়া আলাইহিস সালাম, এই সমস্ত খাদ্য সামগ্রী আল্লাহর পক্ষ থাকি ডাইরেক্ট আইছে, ডাইরেক্ট। ইনডাইরেক্ট না, ডাইরেক্ট। জাকারিয়া নবী আর আশ্চর্য অইলা, ঠিক তো, আল্লাহ রিজিকের মালিক, আল্লাহ দিতা পারইন। ঠিক না, ঠিক না? দেখিয়া হজরত জাকারিয়া নবী কইন, "আমি আইজকু এপ্লাই করতাম আল্লাহর শাহী দরবারো।" মইরমর রুম থাকি বারইয়া তাইন আল্লাহর শাহী দরবারো দরখাস্ত শুরু করছইন। কিতা তো আর দরখাস্ত? كهيعص، ذكر رحمت ربك عبده زكريا، إذ نادى ربه نداء خفيا. আল্লাহরে ডাকতিরা নীরবে, কেউ যাতে না হুনে। نداء خفيا। কিতা কইছইন? رب إني وهن العظم مني। আল্লাহ, আমার আড্ডি উড্ডির জুড়া, আড্ডি উড্ডি নরম অইগেছে। জুড়া নরম অইলে শরীলে কাঁপে না নি? অনো জুড়া আছে না, জয়েন্ট? আচ্ছা। واشتعل الرأس شيبا, চুলদাড়ি পাকিয়া সাদা অইগেছে। চুলদাড়ি পাকিয়া সাদা অয় না নি একবার? মুখের গঠন, আয়নাদি মুখ দেখইন না ঠেং দেখইন? মুখ। মুখের গঠন যায় না দেখা, যদি না হয় আয়না, চুলদাড়ি ভালো লাগে না, যদি অয় রে পাকনা। চুলদাড়ি পাকে, ভালা লাগে না, ঘরো তালজাল লাগি যায়, না কিতা বা? যেনো যা, মানষে ডাকে চাচা, না ভাইসাব ডাকে? তে চুলদাড়ি যারা পাকছে, আমরা কোন ক্লাসো? চাচার ক্লাস। কোন ক্লাস? আমরা চাচার ক্লাসো আইছি। এর বাদে জ্বালা ছুটবো, দাঁত বার পড়বো, না নি? এর বাদে আন্ডারগ্রাউন্ড, মাটির তলে যাইতাম গি। চাচার ক্লাসো যারা, রেডি থাকিও। ঠিক। আচ্ছা, এখন আল্লাহ, চুলদাড়ি পাকিয়া সাদা অইগেছে, ولم أكن بدعائك رب شقيا। ছোট থাকতে নিয়া আইজ পর্যন্ত আল্লাহ, আপনার শাহী দরবারো যত এপ্লাই, অ্যাপ্লিকেশন, আবেদন, নিবেদন, দরখাস্ত করছি, সবটি গ্রান্টেড, একটাও রিটার্ন আইছে না। ই কথা যদি গুলামে কয়, তে আল্লাহর রহমতর সাগরো ঢেউ উঠে না নি? ঢেউ, ঢেউ বুঝো নি? موج ہے دریا میں ہر دم آور میں بے یار ہم। ঢেউ উঠে, সাগরো ঢেউ বেতালা। আচ্ছা, ولم أكن بدعائك رب شقيا। ও আল্লাহ, إني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا। আমি তো কোনদিন মরি যিমুগি, আমার এগু বাচ্চা নাই, আমি মরার বাদে কলিমার ট্রেনিং কে দিত? বাচ্চা যে অইতো, আমার বিটিও বাঞ্জি, হুরুতা অয় না, হুরুতা অয় না। ও আল্লাহ, رب هب لي من لدنك وليا। আল্লাহ, আমারে এগু বাচ্চা দেও, অউজাত বাচ্চা দেও, يرثني ويرث من آل يعقوب। আমার উত্তরসূরি অইতো, ইয়াকুব বংশীয় নবীর উত্তরসূরি, না নি? واجعله رب رضيا। আল্লাহ, খুশি অইয়া দেও তে এগু বাচ্চা দেও, বেজার অইয়া দিলে আমার দরকার নাই। যেই দরখাস্ত সাবমিট করছইন, আল্লায় কইন, জাকারিয়া নবী, তোমার দরখাস্ত মঞ্জুর করলাম। তোমার দরখাস্ত, ইংরেজিতে কয় accepted your application, accepted your application। আমরা মুল্লাইনতে ইংলিশ চিনি না, টুকা দেও, দেখবা নে কিলা লাগে। ঠিক না? ঠিক না? জিবরাইল। আল্লাহ, কিতা? এই মুহূর্তে জাকারিয়া নবী যেখানো দরখাস্ত সাবমিট করছইন, তানরে ঘোষণা দিয়া আও, তানর বাইচ্চা অইতো, অইবো। জিবরিল আইতে দেরি নি? জিবরাইলের পাখা 600। একটা পাখার ডিস্টেন্স, দূরত্ব দুনিয়ার পূর্ব থাকি পশ্চিম অতখান লম্বা। একটা পাখা দি যদি জিবরিলে বাড়ি মারোইন, সাত আসমান, সাত জমিন, পাহাড়, পর্বত, হিমালয়, মেঘালয়, আমেরিকার পেন্টাগন, টুইন টাওয়ার ভেঙে চূর্ণ বিচূর্ণ হয়ে যাবে। জিবরিল আইছইন, আইয়া কইন, "আল্লায় পাঠাইছইন জিবরিল, ও জাকারিয়া সাব, আপনে দরখাস্ত করছিলা না এটা?" বুলে, "মঞ্জুর অইছে।" আল্লায় কইন অউ আয়াত, "يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى।" ও জাকারিয়া আলাইহিস সালাম, তুমার সারা জীবনর দরখাস্ত মঞ্জুর, আজকুরটাও মঞ্জুর করলাম। তুমার ঘরো এগু বাইচ্চা অইবো, আমি আল্লায় নাম রাখিয়া দিছি ইয়াহইয়া। কে নাম রাখছইন? আল্লায় কইন, "لم نجعل له من قبل سميا।" আদম থাকি লইয়া আইজ পর্যন্ত আমি আল্লায় কেউর নাম রাখিয়া দিছি না, কিন্তু জাকারিয়া নবী, তুমার দোয়ার পরিপ্রেক্ষিতে আমি আল্লাহ খুশি অইয়া তুমার বাইচ্চার নাম রাখিয়া দিলাম ইয়াহইয়া। বুঝছইন নি? হি আল্লাহ আছইন না ভুল অইগেছে? আমরাও দিনও দরখাস্ত করি, আল্লায় কবুল করতা নায় নি? আচ্ছা, অউ দুগুরে দেও, দুইটা অউক। অয়। এখন কথাটা হুনো না, মরিয়ম। এখন একটা কিচ্ছা কইতাম, কইতাম নি? অইটার প্রসঙ্গ তো আইও একই। আচ্ছা, লক্ষ্য করো, এক মিয়াসাব সরল টাইপ, আল্লাহওয়ালি মানুষ। আল্লাহওয়ালি মিয়াসাব হুজুর। মিয়াসাবের নাম ফালাইছইন মানষে বেজুত মোল্লা। কি জাত মোল্লা? বেজুত মোল্লা। মিয়াসাবের বউ চালাক। ইলা কুনু ঘরো আছে নানি বেটা, বেটি চালাক, বেটা বেরেল্লা? হরতাল উরতাল অয় নানি ঘরো? জামাই বউয়ে? কের লগে কের মাত নাই। কারণ বেটিয়ে মাতে না, কয়, "আমি আগে মাততাম না, তুমি আগে মাতো, এক পয়েন্টে গেম।" ঠিক না, ঠিক না? অখন মিয়াসাবের বউ চালাক, তাইন কইন, "কামো যাও, ঘরো বইলে অইবো নি?" কাম করা ইসলাম নানি? ফজরের নমাজ পড়িয়া হালাল কাম করো, সব ইসলাম। ব্যবসা বাণিজ্য করো, সব ইসলামের ভিতরে। সব আল্লায় দিছইন। মিয়াসাবের বউয়ে প্রতিদিন কইন মিয়াসাবরে কামো যাইবার লাগি। মিয়াসাবে কাম চিনইন? আমরা মিয়াসাব অইলে কামও চিনি না। অইলে পাঞ্জাবি 7টা, 8টা, 12টা, 11টা, লম্বা লম্বা করা। ঠিক না, ঠিক না? লক্ষ্য করো, মিয়াসাবে আইজকু রাইত বেটিরে কইন, "আর চিল্লাইস না, কাইলকু থাকি কামো যাইমু নে।" "বেশ, খুশি অইলাম।" হুজুর ফজরের নমাজ পড়িয়া কুরআন শরীফ রুমাল দি পেছাইয়া বুকর লগে আজাইয়া ফদ দিছইন। বেটি কইন, "কুয়াই যাও?" বুলে, "কামো।" "কামো গেলে দা নিতায়, কাচি, আইতর, তে কিতা? বুতুস না খাইবে নে?" হুজুর অনর টাউনের মসজিদো হামাইয়া কুরআন শরীফ তিলাওয়াত, জিকির, তসবিহ, নমাজ। আর বইয়া কান্দাকুটি কররা আল্লার গেছে। মনের বেদন কার গেছে? আল্লার গেছে। বিকালে বাড়িত আইছইন সন্ধ্যার দিকে, বেটি কইন, "কাম পাইছো?" বুলে, "অয়। আর সারাদিন কাম অইছে।" "বেশ। বেতন উলাইছো নি?" বুলে, "না।" বেটি কইন, "ঠগিলিবু নু।" মিয়াসাবে কইন, "আমি যে মালিকের কাম ধরছি, ঠগরা মালিক নায়।" বেটি কইন, "মালিকের নাম কও।" "নাম কইতাম না, চিল্লাইস না।" জিরকি মারছইন। প্রতিদিন যাইন আইন, এক মাস অইগেছে। আরক দিন রাইত বেটিয়ে জিকাইন, "বেতন কুন দিন?" অনে মিয়াসাবের চউখেদি দারদারাইয়া পানি পড়ে। নমাজ পড়ছইন, তসবিহ, কুরআন শরীফের বেতন আছে নি? না। মিয়াসাবের কান্দন দেখিয়া আল্লায় ইলহাম করছইন, "হে মোল্লা, কও বেতন কাইলকু শুক্রবারে।" মোবাইলে যেলা ডাকে গেরে গেরে, অইলা মিয়াসাবের কলবের মধ্যে ডাক লইছে, "হে মোল্লা, কও বেতন কাইলকু।" কে দিছইন? অলি আল্লার ইলহাম অয় নানি? বড় বড় বালু চর দেখতে লাগে সাদা রে, মাঝে মাঝে ঝিলিক মারে জ্বালার উপরে জ্বালা রে। ঠিক না, ঠিক না? অলি আল্লাহ সারা রাইত তারা আল্লার শাহী দরবারো বইয়া ফজরর অক্ত অইলো, আখতা দেখইন ফজরর অক্ত অইগেছে। আর আমরা ঘুম থাকি উঠিয়াও মুখ ধই না, লাগাইছি আকিজ বিড়ি, ধুমা উলের, জোয়ান পুয়া, আর ইবায় পেশাবে টনটনি করের, কিতা করতো? বারইয়া ফেটি করে চেইন কইরা উবাইয়া ছাড়ি দিছে। ওবায়ও ধুমা, হবায়ও ধুমা। মোবাইলে মাসে এটা লাগাইছে, হটা চালাইছে। এগু পেশাব করছে না চেনাইছে? চেনায় গরুয়ে না মানষে? ইটা কি জাত গরু? কলেজর স্টুডেন্ট, ছাত্র। খালি সিএটি ক্যাট একটি বিড়াল। My dear friend, the long time no send, টেলিং কর। ঠিক না, ঠিক না? আচ্ছা, লক্ষ্য করো, মেসাবে বিবিরে কইরা, "কালকু বেতনর তারিখ।" "বস্তা কটা নিতায়?" মেসাব কইন, "চিল্লাইছ না, একটা নিমু, দুটা নেই, নিমুনে।" ফজরর নমাজ পড়ে হুজুর সিমেন্টর খালি বস্তাটা লইয়া ফদ দিছইন। বেটিয়ে কইন, "এক বস্তা নাই ইতা এক মাসে?" বলে, "অয়, চিল্লাইছ না।" মেসাব বারইয়া কান্দি কান্দি ফদ দিছইন। হর কে রা খাহি তু ইজ্জত মি দেহি, হর কে রা খাহি তু জিল্লত মি দেহি। আল্লাহ, তুমি যারে সম্মান দেও, তারে কেউ অসম্মানী করতে পারে না। তুমি যারে অসম্মানী করো, তারে কেউ সম্মান দিতে পারে না। আল্লাহ, আজকে বেতন বিলর তারিখ, আমার বউ বাচ্চার সামনে কুন্তা লইয়া যাইতাম অইবো, নাইলে চিটিংও ধরা খাইলিমু। নাইনি? আজকু মেসাবের কান্দনের ফোর্স বাড়ছে না কমছে? মসজিদো হামাইয়া খালি কান্দা। ই মেসাব ইলা নায়, একজনরে গিয়া কইতা, "চাচা, আমার 1000টা টেকা সাহায্য, দিমুনে কদিন পরে।" ইতা না, কইলে কার গেছে? অলি নানি? নাম ফালাইছইন বেজুত মোল্লা, কুত্তার বাচ্চাইন্তে। ঠিক নানি? লক্ষ্য করো। এখন মসজিদর বারিন্দাত বস্তা থইয়া হুজুর মসজিদো হামাইলে কান্দাত। ও টাউনর এক মাজন সাব কুটিপতি। মাজন সাবে হুজুররে মাইয়া করইন, দোকান অইলে 20 টেকা চাউ হবাই। জোহরর নমাজ বাদে মাঠর বেটার ফেটো অইলে বিষে ধরছে। ট্যাবলেট টুবলেট কুন্তায় খামার না। আখতা মাজনর হুশ অইছে। কর্মচারী অকলে কইছে, "ট্যাবলেট গুলি টুলি হরা অইতে খামাইতো না, আমি যেটা কই তা করো। মেসাব অকলে ওয়াজ করো না, সদকাতু তারুদ্দুল বলা। সদকায় বলা দূর অয়।" তে বেজুত মোল্লা আইলে মসজিদ থাকি, "ও ভাই, 20টা টেকা দিও, আর ও বস্তাতে এই 5 কেজি চাউল দিলাইও, আল্লাহ মাফ করো।" কুটিপতি মাজন মানছে কতটা। যেমনে মানছে, মাজন 20 মিনিট অইতে ভালা অইগেছে। ভালা অইয়া খাইছে সিগারেট, বেনসন, ফাইভ ফাইভ, ভাই নাসির উদ্দিন কতটা খেসা দিছে। দিয়া কর্মচারী অকলরে কয়, "এক কাম করিও, বেজুত মোল্লা আইলে কেশ থাকি 5 টেকা দিও, চাউল কাম নাই।" জাগাত রইছে নি? 20 থাকি 5ও আইছে, চাউল একবারে বাদ দিলাইছে। আল্লায় দেখছইন নি? হুনছইন নি? আল্লাহ লগে আছইন নি? অখান বুঝাইতে গিয়া আরোখান কইতাম অইবো, কইতাম নি? আপনারার অসুবিধা অর নি? আচ্ছা। অউ আমরার প্যান্ডেলর অবায়দি জঙ্গল। সুলতান মাহমুদ গজনবী বড় বাদশা, এইন হাফিজ সাব, মৌলানা সাব বাদশা। একলা একলা আটইন সিকিউরিটি ছাড়া। নমাজর অক্ত নমাজ পড়ইন, আর মানষর অসুবিধা অইলে লেখিয়া নেইন, গুদাম থাকি সব মালটাল পাঠাইন। সন্ধ্যা অইগেছে, সন্ধ্যার পরে অবায় বাদশা সুলতান মাহমুদ গজনবী দেখইন জঙ্গলেদি মানষর আওয়াজ হুনা যায়। তাইন কইন, "ই টাইমে তো জঙ্গলো মানুষ থাকার কথা নায়, ইটা তো নন ডিভিশন অইবো, ফোর্থ ক্লাস, ডিভিশন ছাড়া। তে ভালা মানুষ নায়।" সুলতান মাহমুদ গজনবী একলা গিয়া জঙ্গলো হামাই গেছইন, যাও চাই এবলা। গিয়া দেখইন মোটামুটি পাঁচ কুবার, ইতার লগে রান্দা, ডেগার, সুলফি, জাটা, রড চুকাইল চুকাইল। বাদশায় দেখিয়া চইল্লে খাপ লইছে। বাদশায় কয়, "তুমরা কে?" বুলে, "আমরা পাঁচটা ডাকাইত।" বাদশায় কয়, "মরছি বা বেঁচে বাতাইছে। তারা জিগাইবো, তুমি কে? অনে আমি যদি কই বাদশা, অনেউ আমারে অপারেশন করি দিবা। অইয়া 20 লাখ এনে পেট বাওয়ালি খাটলর লাখান আওয়াই দিবা।" বাদশায় উপস্থিত বুদ্ধি করছইন। Politics is a dangerous thing. Politics is a dangerous thing, রাজনৈতিক ভয়াবহ জিনিস। তারা জিগায় বাদশারে, "তুমি কে?" বুলে, "আমি ডাকাতিত ভর্তি অইতাম, পার্টি তুকাই।" দেখরায়নি উপস্থিত বুদ্ধি? তারা কয়, "আও।" অনে ডাকাইত কয়জন? পুরান ট্রেনিং প্রাপ্ত পাঁচজন, নিউ এডমিশন, নতুন ভর্তি একজন। বাদশা কইতা, "লাইলা চাইলা দেখতো, ইতা আমার দেশ ধ্বংস করিলতরা।" Trial is a solicitor, প্রচেষ্টাই বড়। Trial is a solicitor, প্রচেষ্টাই বড়। বাদশায় এক ডাকাইতে জিগায়, "ডাকাইত, তুই কিতা চিনস ডাকাতি?" হে কয়, "আমার মাঝে একটা গুণ আছে।" "কিতা?" "যে বাড়িত ডাকাতিত যাইমু, ধনী বাড়ি, তে ধনী বাড়ি বিলাতি বা দেশি কুত্তা থাকবো। ডাকাইত দেখলে কুত্তায় বাউ বাউ, বাউ বাউ করবো। আমি বাংলা ভাষায় বুঝাই যাইতাম কুত্তায় কিতা কয়।" বাদশা কয়, "তুই কুন ইউনিভার্সিটিত পড়ছস? কুত্তার মাত বুঝস? 2 নম্বর চুরা, তুই ক।" হে কয়, "আমার মাঝে গুণ অইলো, যে বাড়ির ডাকাতিত গেলাম, ই বাড়ির উঠানোর মাটি নাকো লাগাইয়া কইতাম পারমু কুন তালাত, কুন আলমারিত হাজার টেকি বান্ডিল থইছে।" বাদশা কয়, "তুই দি আরো জবরদস্ত। 3 নম্বর চুরা, তুই ক।" হে কয়, "আমার মাঝে গুণ, হে যে সময় কইবো কুন তালাত বান্ডিল, 14 তালা বিল্ডিং হোক, হাজার হাজার তালা লাগাইল হোক, আমি আত দি যে সময় তালি দিমু, 1, 2, 3, 14 হাজার তালা অইলে বেরবেরাইয়া বেরবেরাইয়া ভাঙবো।" লে, "তুই দেখি ভাঙ্গন সানা কিতা ওটা। 4 নম্বর চুরা, তুই ক।" বুলে, "হে যে সময় তালা ভাঙবো, আমি যাইমু আর আইমু, সব বান্ডিল লইয়া আইমু, কুনু সাউন্ড নাই, শব্দ নাই।" "বাবা, তুই তো আরো স্মার্ট। 5 নম্বর চুরা, তুই ক।" হে কয়, "আমার মাঝে একটা গুণ আছে, কেউরে যুদি একবার দেখিলাই, দিনো বা রাইত, 10 বছর বাদে দেখলে চিনমু।" "বাবা রে বাবা, তোর তো রিমার্কিং বড় ডার।" তারা জিগায় বাদশারে, "তুই ক।" বাদশা কয়, "আমি তো আইলাম ডাকাতিত ভর্তি অইতাম, আমার আছে দাড়ি।" "দাড়ি? মুসল্লির ঘরর মুসল্লি, দাড়ি লইয়া আইছো ডাকাতি করতে, বেটিন্তে ধইরা দাড়ি যে সময় দিবা পিটু, আবাস আলী কতটা বাউ গেছে। আমরা অকলর নাম কইলিবে। দাড়ি ফালা।" তার রান্দা লইয়া আইছে দাড়ি ফালাইতো। বাদশা কয়, "দাড়ি ফালাইও না, ইটা তো সুন্নত।" "যে সুন্নত আমরা বুঝি না নি বেটা? আমরা যেটা যেতাম ডাকাতি, যে তো বেসুন্নতি কাম। সুন্নতে আর বেসুন্নতে এখানো মিলানি ঠিক নায়। দাড়ি ফালা।" তার দশ দুই তিন ফালাইতে। বাদশা কয়, "হুনো, আমার দাড়ির একটা গুণ আছে।" লে, "কিতা?" বুলে, "কুনুখানো ডাকাতিত গেলে যুদি হকলটিরে বান্দিলায় মালিক অকলে, আমি যে সময় দাড়ি দি গুড়ানি মারমু, হকলটি খাল্লাস।" তারা কয়, "বাবারে ফালাইস না, খাল্লাস করিবেনে তুই।" আজকু ডাকাতিত কার বাড়ি যাইতায়? বাদশায় জিকায়। বুলে, "আজকু যাইতাম সুলতান মাহমুদ গজনবী বাদশার বাড়িত।" বাদশায় রুমাল মুখো কয়, "আল্লাহ, পয়লা বাইছু আমার বাড়িত।" ডাকাতির টাইম আইছে, গেছইন বাদশার বাড়িত, বাদশার বিলাতি কুত্তায় বক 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 বক, নিছে ডাকাইত। বাদশা কয়, "আয় বে, তুই নু কুত্তার মাত বুঝস? কুত্তায় কিতা কয় বুঝা।" হে কয়, "আচ্ছা, ও চুপ থাকো, শাট আপ। আর সুকুতু খাইরুম মিনাল ক্যাট ক্যাট।" কত সময় বাদে কয়, "বুঝছি।" বাদশা কয়, "তুই বুঝলে অইবো নি, আমরারে বুঝা কুত্তায় কিতা কয়।" বুলে, কুত্তায় কয়, "ডাকাইত অকল, হুঁশিয়ার সাবধান, মালিক তুরার লগে।" বাদশা জিব্বাত কামড়। আমরার মালিক কে? আমরার মালিক আমরার লগে আছইন নি? ও ভাই, চাওতে, ونحن أقرب إليه من حبل الوريد। আল্লাহ বলেন, "ওই যে মুটা রগ ফিটিং করছি, এই রগ যত নিকটে, এর চেয়ে নিকটে আমি আল্লাহ।" وفي أنفسكم أفلا تبصرون। আমি তোমাদের মধ্যে আছি, তোমরা দেখো না কেন? আচ্ছা, 20 মিনিটের বাদে মাজন সাবের ফাও থাকি মাথা পর্যন্ত ব্লাডের কণায় কণায় চেং মাছে, গজার মাছে, হোল মাছে, লাঠি মাছে গদি তুবা ভালো লাগছে। কে ধরছইন? 20 থাকি 5 সের চাল বাদ দিলাইছো, অনে তোরে ধরছি বালা টিকে। এখন বাচ্চার ই অবস্থা, ডাক্তার অকলে ইয়া সেলাইন ভর্তিরা, বেরবেরে ইয়া সেলাইনের হুস ভাঙ্গের। হাজার হাজার মানুষ অইয়া, আল্লাহ, কোটি কোটি মাজনগু মরি যায়, ইয়া কথা দেখিয়াই আখতা মাজনর হুশ অইছে। নায় নি? মাজনর হুশে কয়, "সেলাইন হরাও, আমি যেটা কই ওইটা করো, আমারে আল্লায় মাফ করবা।" বুলে, "কউক্কা।" বুলে, "এক বস্তা চাল 2 মন, এক বস্তা ময়দা 2 মন, এক বস্তা আটা 2 মন, 12টা বস্তা 24 মন আল্লার ওয়াস্তে লইয়া যাও বেজুত মোল্লার বাড়িত।" লাগছে নি? কে লাগাইছে? মানে মানষে কইন, "বাবা, মাজনগু বাঁচউক, বস্তা লও।" বস্তা লইয়া মানষে দৌড় ফালাইছে, কোয়ার্টার মাইল পাস দিছে বস্তাইন লইয়া, 12 বস্তা 24 মন, মাজন বালা অইগেছে। বালা অইয়া কয়, "আল্লা, যতদিন বাঁচমু, আমি মোল্লার লগে ঢং করতাম না।" এগু মোল্লা বেজুত নায়, বেজুত না, জুত, যার সম্পর্ক আল্লার সাথে কানেকশন। মিয়া সাবর বাড়ি যা বস্তা উঠছে, মিয়া সাবর বিবিয়ে টাটা হাসি ফালাইছইন, "মাশাআল্লাহ, আমার স্বামী যে কাম করছইন, এক মাসে 12 বস্তা 24 মন, ইলা কয়টা মাস করলে স্যানিটারি ল্যাট্রিন বিল্ডিং টাইট করিয়া ফালাইবো।" আজকু মিয়া সাবর দাম বাড়ছে না কমছে? বিছনা উছনা বিছাইয়া রান্না বান্না করিয়া আটা উটি কররা। বুয়াইজিগু আমরা করে এন দেখি আজকু আইন না। আর ফুড়িরে কইতা, "ও জয়তেরা, জয়তেরা।" "কিতা?" "আব্বা, আম্মা, দেখ বেটি বারইয়া, তোর বাপ আইন না কেনে?" আসরর নমাজ পড়িয়া সব মানুষ গেছইন গি বাড়ি, মসজিদ থাকি, নায় নি? আচ্ছা, এখন মিয়া সাব বাড়িত আইতা না নি? মিয়া সাবর বস্তা কুনানো? বারিন্দাত বারইয়া মসজিদর সামনে আছিল বুলাগঞ্জি কাটা পাত্থর, এক বস্তা ভরছইন। মানে, এক বস্তা লইয়া যাই, আজকু বেতন বিলর তারিখ। মিয়া সাব বস্তা কান্দো লইয়া কান্দি কান্দি পথ দিছইন। পাহাড়কে দরিয়া বানাও, দরিয়াকে পাহাড়, গরিবকে আমির বানাও, বাদশাকে লাচার। ডাকাইতকে দরবেশ বানাও, এ তোমারই দান। মরার আগে প্রেমের মরা আমারে বানাও। আগে যদি জানতাম আমি প্রেমের এত জ্বালা, জীবন কাটাইয়া দিতাম নীরব নিরালা। হুজুর বস্তা লইয়া বাড়িত গিয়া উঠছইন। বেটি কইন, আরো বস্তা নাইতা, আগে আইছে 12, আইলো 13। মিয়া সাবর কান্দো বেটি গিয়া টিপা ফালাইছইন। মানে, আগর বস্তাইন তো গুটা গুটা নায়, ইটার মাঝে গুটা কিতা? মিয়া সাবর শরীরে কাপ লইছে, আল্লা, কিতা কইতাম। মিয়া সাব বস্তা করেদি দিয়া বইতাছইন। বেটি কইন, "বস্তা লুকাও কেনে, খওয়াইলাই।" বুলে, "না, এশার অক্ত।" এশার আজান পড়ছে, বেটি আইছইন বস্তা খওয়াইতা, মিয়া সাবে কইন, "অজু করা যাও।" বেটি গেছইন অজু করতা, মিয়া সাব সইজদাত পড়ি গেছইন। সইজদাত পড়ি আল্লার গেছে কান্দইন, عند الامتحان يكرم الرجل أو يهان। পরীক্ষার সময় কেউরে পাস আর কেউরে ফেইল দেও আল্লা। আল্লা, আমার বউ বাচ্চার সামনে বেইজ্জতি থাকি বাঁচাও। তুমি ইচ্ছা করলে তো পাত্থররে স্বর্ণ বানাইতায় পারো। বেটি আইছইন অজু করিয়া, মিয়া সাবরে কইন, "বস্তা দেও।" মিয়া সাব সইজদাত উঠিয়া বস্তা দে, মিয়া সাব করেদি লামন ধরছইন। কুপটা দেনি মারি দে, ইটা মোল্লায় তো পাত্থর আইনা কি জাত নমুনা ধরছে। আল্লার বান্দি বিসমিল্লাহ কইয়া যখন বস্তার মুখ খুলছে, স্বর্ণের টুকরা অকল উড়িয়া উড়িয়া পড়ন ধরছে। قادرا قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، مرده را جانی تو بخشی زنده را بی‌جان کنی۔ বুঝছি না? দোয়া করিলে মুখতসর। صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على سيدنا مولانا محمد، উঠো না, উঠো না। وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله، إن الله غفور رحيم. اللهم آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقني لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والأداء إنك على كل شيء قدير. আয় রব্বুল আলামিন, আমরার পক্ষ থাকি এই মুহূর্তে লক্ষ কোটি সালাত আর সালাম সোনার মদিনাত নবীজির রওজাত পৌঁছাইয়া দাও। আয় আল্লাহ, যে সমস্ত ভাই অকলে তফসির মাহফিল করাইছইন, আল্লাহ, সাহায্য করছইন, জান দি, মাল দি, মুখ দি, মুখর একখান কথা দি, দুনিয়া আখেরাতে তুমি সাহায্য কইরো। আয় আল্লাহ, মেওয়া এলাকার যত মুর্দেগান, তারার কবররে বেহেশতের বাগান বানাও। যে সমস্ত ভাই বন্ধুরা মুরব্বিয়ানে কেরাম লন্ডনের মাটি ভিন্ন ভিন্ন দেশো, আয় আল্লাহ, তারারে তুমি হেফাজতে রাইখো। আল্লাহ, আসমানি জমিনি বলিয়া থাকি তুমি হেফাজতে রাইখো। আয় রব্বুল আলামিন, আয় আল্লাহ, তুমি ছাড়া কারো কাছে করিমু রুদন, তুমি ছাড়া কে বুঝিবে অন্তরের বেদন। মউত সংকট কালে বড়ই নিদান, বিবি বাচ্চা সামনে থইয়া কাইড়া নিবো জান। ভাই ও বন্ধু সবে মিলে উড়িয়া দিবা মাটি, কপাটো লাগাইয়া দিবা জীবনেরো লাগি। আল্লাহ, কত গুনা আমরা দল বাইন্ধা করছি, কত গুনা একলা একলা করছি, কত গুনা তুমারে দেখাইয়া দেখাইয়া করছি। আল্লাহ, আমরা সমস্ত গুনা মাফ করি দাও। আল্লাহ, আমরার আদরের মা বাপ কবরের গাড়াত পড়িয়া, কাঙ্গাল এতিমের বেশে আমরার বাচ্চাইন্তর হাতেদি চাইরা। رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. আল্লাহ, আমরার মা বাপে যেলা ছোটবেলা মায়া করছইন, তারারে ইলা কই বড় মায়া করো। আজকের ওয়াজ মাহফিলো যারা উপস্থিত, আর যে সমস্ত মহিলা অকল বইয়া ওয়াজ শুনছিরা, আয় আল্লাহ, আমরার সমস্ত গুনা খাতা মাফ করি দেও। আয় রব্বুল আলামিন, اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك. আল্লাহ, গাড়ির তলে ফালাইয়া, পানির তলে ডুবাইয়া, সাপ বিচ্ছু দি কাটাইয়া, খালের পারো, বিলের পারো, অর্ধাঙ্গি প্যারালাইজ দিয়া, ঘরবইঠি বানাইয়া, হসপিটালের অপারেশন রুমো নিয়া, আমরার বউ বিনি বাচ্চা কাচ্চা আত্মীয় স্বজনের কেউর মউত কইরো না। আল্লাহ, আমরারে কলিমার সাথে মউত কইরো। আল্লাহ, কাইল হাশরের ময়দানো যদি ফিরিস্তা অকলে আমরারে বান্দিয়া লইয়া যাইনগি দুজখেদি, আজকের ওয়াজ মাহফিলের খাতিরে আমরারে হাতে হাতে ধরাইয়া, গলাগলি করাইয়া, আল্লাহ, ফেরদাউস বেহেশতের বিল্ডিংও তুমি পৌঁছাইয়া দিও। আল্লাহ, অনেক বিমারি অকল, বেমার তুমি শিফা করো। আয় রব্বুল আলামিন, আমরা তুমার গুলামের ঘরর গুলাম, বান্দির ঘরর বান্দির বাচ্চা। খালিক মালিক আল্লাহ করিম গফফার, বান্দি গুলামের সাথে কিসের বিচার? গুলামরে সঁপিয়া দেইন মালিকের হাতে, আমরারে সঁপিলাম আমরার মুনিবের দরবারে। আল্লাহ, তুলাবা সুলাহা, আম্বিয়া আউলিয়া, গৌস কুতুব অলি আবিদ, হযরত শাহজালাল মুজাররদে ইয়ামনির খাতিরে, কুরআনের ইজ্জতে, তুমার রহমান আর রহিম নামের খাতিরে, আয় আল্লাহ, আমরার মহফিলের মধ্যে যারে ভালা লাগে, আল্লাহ, কুটি কুটি বাচ্চাইন আছইন, তার তো গুনা নাই। আল্লাহ, যারে ভালা লাগে তার খাতিরে আমরার দোয়াখান কবুল ও মঞ্জুর ও মবরুর ফরমাও। آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. মাশাআল্লাহ। মুহতারাম হাজিরিন, সম্মানিত মুসল্লিয়ানে কেরাম,